Giorno divino. Un giorno de marzemino, al primo chiareto d'alba, caminavo nea champagne de l'Oltrepò pavese, in mezo al nebiolo. E el tempo gera un inferno, e l'orizonte gera refosco. E el sielo verdicchio, quasi grignolino, me so fermà soto un pinò e go incontrà na soave dona da sguardo cortese, e a gaveva un vestito tuto rosé, che asava vedare a fogarina. Go provà na improvisa ribola dentro de mi e go sentìo el me canaiolo puntare verso el Venegasù e paregiarse a fare schiopetino. Subito go pregà Santa Madalena de no farme deventare barbaresco. Ma ea co un movimento dolceto a ga alsà a francia corta, e mi, che no so recioto, tuto spumante, a ghe go dà un baso sul bianco colio, e sensa sfursat ghe go tocà a barbera de a bonarda. Subito el me merlot, che no gera picolit e gnanca pasito, el xe deventà durelo, el pareva un canonau. Ma ea no ga voesto che ndase pi vanti. Roso de Borgogna, me so sentìo un vermentino e ghe go dito: "Chardonnay-moi, madame." E a xe ndà via co na lacrima Cristi sul viso, e mi co l'amarone in boca, e un gropelo in goea, e me so rangià da solo, e so vegnù de bruto.